Ó, zeétto sabi sa, tui age za, gúnda gúnda tákos de, net tákos de. Aññí no ziraiyum niki? Za sa, añár lagói gólai faní loi aibói sai. Tui za, hágu za. Ar tui asís sá de tolla. Zaiyóre añár lagói gólai faní ansa na. Añár tor gola bic di tolla. Aññí toile tui añár át sibibi de né, aññí tor gola sibi di. Ei, fúnor na re. Há? Tui TikTok sola zanos na re? Na, aññí to sola no zani, tui solas né, aññí fisóttu boiccó mane. Ekká fusár goijjí de re tui, fisóttu giya awa ki nam boile, tor fisóttu zaiyóre bowa foribó na, sámottu boiccúm de re. Bali, eto modeling dahái hono laf nai, buijjó na? Laf asé, asé, kiyá laf nai? Modeling goille uggúa zudi fai, kiyá no óibo? Óuro bari zai, céc mec dekci mazon foribó de. Etó boro hotá, óuro bari zaiyóre kiyólla dekci mazitam aññí. No zaiyum, no zaiyum, no zaiyum. Din loi 24 gonta dekci maziba, hát dúiba, óurore seba goriba. Óurore morotfainde goré de no, maiyafainde goré de, maiyafaindettu gorá foribó de no ham iín. Dekci mazite mazite din no zaibo. Te din modeling gorí ehón laf asé na? Ze toile ehón ki ham goittám? No goijjúm de re óile. Ar dekci mazonor facafaci ibáo fabi. Toile bac faiyum. No laibo, no laibo, illa. Guru usat hoile ena zigala. Ar duto guru hale oi giye goi kuta mela. Ó bazi, te aññí ki zar goijjí, te añár tore dhoñr zar gua. Kuta mela ói giye de kuare, ó. Oiyere adat pura. Hulot utte sona kecca pura. Ó bazi, te iín ki hoó? Kun humot kecca pura utte hoó de direct. Ó bazi, te hoó to bicí atok. Tui niki añár boinore loito aiccós de? Ó, aññí eri tor boinore nito aiccí de. Tóile tottú aññí hotá hokkán fusár loiyum. Ó, fusár lo. Ki fusár gorí gor? Tui zua kélos na? No kélai. Córob hós na? No hái. Sigaret hós na? No hái. Maiyafaindólla duros na? Maiyafaindólla no duri. Tóile tottú ar ki bura hásá asé? Ekkán asé añáttu. Ki? Aññí misá hotá hoi zani. Keén hoiyós de, añár fuañijje hoilla goijjé hoiyós de? Tor fuañijjaye añár fuañijjar zindigi borbad gorí dáiye ói. Ó, íte ekkán bicí cúndoijja bála ham goijjé le. Ó, ói, íte engurila. Ó. Tor de no matá íte, eilla hangá óilo? Ki? Tui cíke nahái no faribi? Makeup no di faribi né? Tor fuañijjaré góre góre no zai, tui inone izzot no fabi, inone. Tói tui har górot zas, lolorái? Aññí ammáre rebe zai de, aññí hono mikká no zai ar. Tói tui to ammár górot góne góne no zas, izzot no fabi. Tui añáre saiyóre loi de no na. Iyá, iyá, sai táikki de no na. Ki goittám aññí? Ki goribi? Añáttu búk laiggé, bát fat dogói za.